السلام علیکم۔ واجہان و دلگوش، یک دگہ قسمتے، یک دگہ بارے، اے جے بیراہیں منزل، علی جمعہ زامرانی کتاب، دادین کسہ وانیں انشاءاللہ۔ ما سرید وانتت، مارا یک بلاہیں بزے گون بوتگ۔ ملا ء اے بلاہیں بز داتگ، بلے انگت پہ زکی روگن ء عید گوشتان ء ملا ء دل مانگ انت۔ شمشکا درائینت کہ ما چون بکنیں؟ اے ملا پہ روگناں دل مانگ انت، پہ می ککڑانی ہیکاں ہم دل مانگ انت۔ من دادین ء پت ء، تئی ناکو ء مدام گوشتگ کہ نودان ء مکران ء راہ دیت کہ مسیت وانیت، ملائے بیت۔ ملائے بیت و ادا مردمان ء بے زکی روگیں بے ایک دم کنت و تائیت دنت۔ بلے نودان ء ابید سانو ریڈیو گوشدارگ و دگہ ہیرے من نیست۔ شمشکا گوشت، ہاں، من بے ہیالاں کہ استاد غازی ء گوشت کہ دادین جان کئیت، کلو بکنیت کہ آئی آروس ء من کایاں۔ پہلوان بلند زنگشاہی ء کاراں۔ پہلوان بلند زنگشاہی ء کاراں، کاراں گوں وت۔ دودا ء پسو دات، ہو، پہلوان بلند زنگشاہی گٹ سک وش انت۔ آئی بربرے ریڈیو ماں زاہدان ء شعر جنت، اشرف سربازی گپ جنت۔ من مدام نودان ء گوشاں کہ سہب ء ریڈیو زاہدان ء بگر کہ واجہ اشرف سربازی، پہلوان بلند زنگشاہی گانایان گوش ایر کنت، من گوش داراں۔ من استاد غازی ء گوشت کہ دادین جان کئیت، من تئی سر ء کلو کناں۔ تو پہلوان بلند زنگشاہی ء دادین ء آروس ء بیار کہ دادین جان ء آروس ء ما شادی کنیں۔ خوشحالی کنیں۔ دادین ء گوں پیرک ء گوشت کہ منی نیمگ ء شمارا رضا انت۔ ہر وڑ ء کہ شمی دل لوٹیت، شمی واہگ و مراد انت، بکنیت۔ شمی وشی و شادہی منی شادی و وشی انت۔ کمے رند درستیں میتگ ء مردماں شام ء آتک انت و دادین ء دل چہ گل ء پچ بوت، شاد بوت۔ آئی ء گوشت، تاپگی نان لاپ سیر ء بوریت۔ 4 سال رند مکہیں مات ء دست ء نارشت ء نان ء من نصیب بوتگ۔ دادین ء ہنچ گمان بوت کہ اے وہد آ دنیا ء تہا جنت انت۔ اے وہد آئی دنیا ء تہا جنت انت، تہ جنت انت۔ اے چاریں سالاں گوشے آ بر و بیدہاں بوتگ۔ دل ء تہا گوشتی کہ واہ وطن ہشکیں دار۔ اے وہد ء آئی دل اے گدام ء چہ دبئی ء ماڑی و بادگیراں ہزار بر شرتر ات۔ می گدام باز شرتر ات۔ شام رند پیرک ء، پت ء، بلک ء، مات و برات گوہاراں آئی ء وتائی دیوان دات، دیوان اش کت۔ جست پد کرت، درست گل اتنت۔ مکہیں مات آئی ء بونڈکی پچ کت انت و آئی بونڈکانی سرا سری ایر کرت و گوں گوں وشیں گمان و خیالاں واب کپت۔ سہب ء ماہ اللہ آئی ء چہ واب ء بس بوت، پاد آتک۔ آئی ء راہ ء درستیں ژندی شتگ و درتنت۔ درستیں ژندی شتگ اتنت۔ آئی ء وت سبک سبک ماریت۔ روچ ء ٹک ء اے دگہ کش ء گور ء ہمساہگ سہی بوتاں آتکاں۔ سجہیں ہند ء مردم آئی وش اتکاں آتکاں۔ ہر کس ء پہ آئی ء مہمانی ء پسے ککڑے گون ات۔ اے سجہیں مردم پہ دادین ء آیگ ء وش ء شاد اتیں۔ وشیں دورے ات۔ مردمانی تہا مہر و دوستی زیات ات۔ دادین ء چہ دبئی ء سامان باز گون ات۔ ہر کسے آئی وش آتکاں آتک، آئی ء جوڑے گد آئی دات۔ وتی سیاد و ہیشان و ہمساہگان درستان ء یک یک جوڑی گدی دات انت۔ ہمے ہاترا دادین ء آیگ ء درست وش، شاد و گل اتنت۔ شمشک ء درستیں جنوزامانی گد ٹیکی بہر کرت۔ درستیں جنیناں یک یک پشک گپت، یک یک پشکی دات انت۔ یک دو ہپتگ ہمے مردمانی رویا لگت۔ یک روچے شمشک ء برات و دادین ء ناکو آتک انت کہ ما وتی چکانی آروس ء دلمانگ ایں۔ اے دادین آتکگ۔ دادین ء گوہاراں یک مستریں ناکوے چک زامات ات و یکے پہ کستریں ناکوے چک زامات ات۔ شمشک ء سبزل ء نیمگ ء چارت و چارت کہ منی براتانی پسو دنت، بلے سبزل ء نیمگ ء ہچ پسوے در نیاتک۔ دادین ء پسو دات، اے باز جوانیں وشیں گپے۔ می مستر و کماش می واجہ پیرو دودا انت۔ من پیرک ء جست کناں کہ کدی شمی چوکانی آروس بیت، کد شما چوکانی آروس ء بیایت۔ دادین چہ گدام ء در آتک و شت پیرک ء گدام ء، وتی ناکوانی حالی دات انت کہ ناکو آتکگ انت کہ کدی چوکانی آروس ء بیاینت۔ پیرک دودا ء پسو دات، دادین جان، من نوں کماش، نوں من کماش پیر بوتگاں۔ تئی پت ء حال ء تو وت سہی ئے کہ کدی مستری نہ زوریت۔ انوں تو مزن بوتگ ئے، می درستانی مستر نوں تو ئے۔ دادین ء پسو دات، پیرک، پیرک، تا تو ہست و سلامت ئے، ما کس تئی مستری و کماشی ء زرت نہ کنیں۔ ہرچ گپ و گیگ تو ایں پیرک ء گندے، می درستانی راہ ہمائی انت۔ دودا و دادین چہ گدام ء در آتک و ہمراہ بوت و دیوان ء آتک انت۔ دودا دادین ء ناکو ء وشات ء درابات کت انت و گوشتی کہ ہمے ماہ ء 18 ء چوکانی آروس انت۔ دادین ء ناکو شت انت و ماہ ء 18 ء دادین ء گوہارانی آروس بوت۔ آروس ء رند مات ء بلک ء پیرک ء دادین ء گٹ کت کہ تو گوہارانی آروس بوتگ و آ وتی لوگان شتگ انت، تئی باری انت۔ باریں بگوش، چہ سیاد و ہیشاں کئی زامات تر بکنیں؟ دادین ء گوشت، منی مستر شما وت ایت۔ شمارا کجا پہ من دوست بیت، من ء ہمود برے زامات کنیت۔ چہ آئی ء اے گپ درست راضی بوت انت۔ دودا دادین ء پہ وتی ناکوزاتک ء جنک زامات کت۔ شمشکو ہم نزیک و وارث و سیاد ات۔ آروس ء پردات چہ پیسر شمشک ء آئی ء گوہاراں دوتکگ و جاڑیت انت۔ سیاد و وارسانی پس آئی ء باز مہمانی داتگ۔ ایدگہ ماہ ء 15 دادین ء آروس ات۔ دودا استگازی ء سرا کلاہ کت کہ پہلوان بلند زنگ شاہی ء بیار کہ دادین چہ دبئی ء اتکگ و دیمی ماہ ء 15 آئی ء آروس انت۔ یک روچے دادین ء سنگت آئی ء میتگ ء آتک انت کہ دبئی ء بوتگ انت و دو ہزاریں گاڑی ء بہائی زرتگ و نیم زری داتگ انت و اے دگہ زراں دبئی ء سرا، دبئی ء سر بیت، 6 ماہ ء رند راہش دنت۔ سنگت ء وتی گاڑی بہائی ات۔ دادین ء گاڑی ء چارت، گاڑی نوکیں گاڑی یے ات۔ دادین ء گاڑی چہ سنگت ء زرت و سجہیں زر، سجہیں زر یکجا دات انت۔ دادین ء آروس دپ و دست ات۔ آئی ء پیرک ء گوشت، باندا چہ ادا لڈیں، سبز آباد ء کوردپ ء رویں۔ ایدگہ سہب ء گدانش کروتک انت و گرانیں بارش گاڑی ء کرت انت و آ دگہ سبکیں بارش ہران لڈت۔ سبز آباد ء کوردپ ء بانان اتک انت و بانانش چیرگیج پیسر ء شمشک ء گوپتگ و تیار کتگ ات۔ دادین ء چار کسانیں کالی چہ دبئی ء راہ داتگ ات۔ اے ہم بانانی تہا پچش کرت و تالانش کرت انت۔ یک بانے پہ دیوانجاہ ء گیشینتگ اتش کہ آروس ء درآمدیں مردمانی نندگ جاہ ات۔ دودا آرت، شکر ء روگن ہم وتی چار ہمساہگ ء مکران ء راہ داتگ ات و آہانی گلگ ہم آتکگ و سر بوتگ ات۔ دودا وتی ہند ء مستریں ڈہلی و ٹمبکی پیسر ء لوٹیتگ ات انت۔ شپ ء ڈہل و دچاپی ات۔ دادین ء آروسی شروعات کہ استاد گازی ء کرا سر بوتگ ات، آ گوں پہلوان بلند زنگ شاہی ء، بلند زنگ شاہی ہمراہی ء دودا ء میتگ ء سر بوت۔ دودا چہ استاد گازی ء باز وش بوت کہ آئی ء پہلوان بلند زنگ شاہی آئی ء نماسگ ء آروس ء آورتگ۔ سجہیں میتگانی مردمانی حال سر بوت کہ دادین ء آروس ء دودا پہلوان بلند زنگ شاہی آورتگ۔ میتگانی مردم رمب رمب سبز آباد ء کوردپ ء دادین ء پہ آروس ء پہلوان بلند زنگ شاہی ء شعرانی گوشدارگ ء آتک انت۔ پہلوان بلند زنگ شاہی شعر ء زہیروک سک باز وشی ونت۔ آئی ء زہیروک ء طرز درستیں شاعرانی جتا ات۔ آئی گٹ ء تہا قدرتی درد و سوزمانی است ات۔ وہدے کہ آئی وتی زہیروک ء چست کرتگ، گڑا مردم زمین ء سرا پیم نہ بوتگ انت۔ چہ کچک ء کپوتاں کوکوئی کت و گیمرتگیں دلش بود آورت انت۔ اے ہر کہ مردمان پہلوان بلند زنگ شاہی توارا چہ ریڈیو زاہدان ءَ مدام اشکتگ۔ پہلوان ءِ چارگ ءُ گوشدارگ ءَ مزنیں ازلیمے دودا ءِ میتگ ءَ آتک ءُ مچ بوت۔ بیگہاں ڈہل ءُ دوچاپی ات ءُ شپ ءَ پہلوان بلند زنگ شاہی ءَ شعر زہیروک جت۔ سانوئی ٹیپاں دیوان جاگہ نیست ات۔ ہمک مردم یک یک سانو ہمک مردم گون ات۔ پہلوانی شعر ءُ زہیروکش گپت انت۔ گپت انت ءُ ضبط کرت انت۔ 7 شپ ءُ 8 روچ دودا ءِ میتگ ءَ شادی بوت۔ دادین آروسے جت۔ دودا مزنیں زرے پہلوان بلند ءَ دات ءُ استاد گزی ہم وتی بجاری گپت ءُ ڈہلیانی ہم بازیں زرے رستگ ات۔ بلے پہلوان بلند زنگ شاہی زر سک باز رستگ ات۔ آروس ہلاس بوت۔ استاد گزی ءُ پہلوان بلند زنگ شاہی ہمے میتگ ءَ ہلکان گردان گردان بوت انت ءُ پد ءَ وتی ہند ءَ شت انت۔ منتوار واجہ، تا ہمدے ونتہ، انشاءاللہ باقی ماندہ گڈ ءَ وانی۔ منتوار واجہ عبدالغفور دیواری خاص کون مننگ۔